August thla ni 23, kum 2020 ah, Hakha Zophei Baptist Church Khrihfabu caan hmannak kan van thawk lai. Ramchung ramleng in a rak kan zohmi online pumhnak ah hika Hakha Zophei Baptist Church nih nan kut kan in tlaih hna. Daihnak hnangamnak he zarhpi ni ah Bawipa nih lam an hruai cio hna seh timi kha ka biahmaiṭhi ah chim ka duh. I pumh hruaitu ah hin keimah Pu Sui Hmung ka si lai i, hramthawk thlacam ah Pu Ṭuan Hmung si te lai. Zapi hla kha kan dir bu in 322 kan sa lai. Solo ah Elizabeth Betty nih khan solo a kan sakpiak te lai. Mah khawh cun Bible relnak, kan phungchimtu pa Bible relnak si lai i, a rel dih in solo nih a zulh ṭhan lai i, Elizabeth Betty nih khan solo a kan sakpiak ṭhan te lai. Mah cun sermon ah kan pastor, Pastor Tawk Kam nih khan sermon in thawngṭha chimnak in a kan ngeihpiak te lai. Mah khawh cun zapi ca thlacam ah khan Pastor Mary si lai i, thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih in, thluachuah petu ah Reverend Van Thang, Phaikhua Baptist Church i Pastor Reverend Van Thang nih khan thluachuah peknak kan ngeihpiak te lai. Mah vial cu tuchun ni thiang ni kan caan hmannak program a van si lai. Bible ca kha van rel ta lai. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk in ka ṭhawng. Hramthawk thlacamtu nih thlacamnak caan si rih lai. Thla kan cam hna lai. Nifatin te dawtnak he ṭhen lo kan pi zungzaltu kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik na min kan thangṭhat ko. Kan nunnak hi, kan Pathian, mitcaw bantuk in hnabei in a vakmi kan si. Ni hin zei kan ton lai kan hngalh lo i, zan ah zei kan ton lai kan hngalh lomi caan chungah nang na Thiang Thlarau lam na kan hruai, na kan kilven cio i. Nangmah lamhruai umpinak thawng tuni zing ni sunglawi ni hna zong, kannih Zophei Church Khrihfabu hna zong, minung tlawmte nih, kan Pathian, aw Pathian, nangmah thangṭhatnak caan hmang kho ding caan ṭha caan sung kan hmuh khawh hna zong hi na dawtnak na vel ruang a si, kan in lawmh. Maw cungnung bikmi kan biakmi kan Pathian, tuni zing caan i nangmah thangṭhatnak caan kan hmannak caan chungah hika caan hmangtu kan dihlak siseh, lenglei in online in, kan Pathian, nangmah na bia a rak hrawmṭimi kan dihlak cung na Thiang Thlarau ṭhawnnak rak phuang law. Nangmah cu kan nunnak dihlak le kan sining dihlak in an thangṭhat khotu kan si khawhnak hnga ding caah nang na lam kan hruai ko. Tuni chun nangmah thangṭhatnak caan kan hmannak caan chungah vawlei ngeimi dawnkhantu harsatnak vialte chung luatnak kan hmuh i sunglawi ngai in nangmah thangṭhatnak caan kan hman khawhnak hnga zong kan duh i sin thla kan cam. Tuni chun i kan tuahsernak vialte na kut thianghlim cung kan chanh i, a ṭha bik na ti ning lam kan hruaitu nang si ko tiin, Khamhtu Jesuh min thla kan cam, kan biakmi Pathian. Amen. Zapi dir law, hla number 322 kha kan sa hna lai. O bo Jisu, ka thlarau ni nangma chu ka nau ni a. O bo Jisu, ka thlarau ni nangma chu ka nau ni Tuzing caan ah caan ṭha caan sung a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa sunparnak ding caah Na tehte ṭha si ka duh timi ka sa lai. Har e hi Blei taksa, ten dotna, sel chung i um hi. Ka luat khao lo e Bawi Jisu, ka bom lo na Thlarau Thiangin. Na teng te tha sika, tu tu ke Bawipa, ka sikhaw cha ka dap e. Mawtitsa ral ram ahin, ral tei tu sik du sing ran. Pathian fa dot ka sik a han, Pathian fa na i nun ning zong, ka ngal ko man si lo Bawipa. Ka tling lo, ka tling khao sing lo, na teng te tha sika, tu tu ke Bawipa, ka sikhaw cha ka dap e. Mawtitsa ral ram ahin, ral tei tu sik du sing ran. Zun tu nun kol tu lei pan i, tlik chuam nun ngei ding zong ka ngal. Kar khat te man kei ma long i, ka kan khao lo e Bawi Jisu, na teng te tha sika, tu tu ke Bawipa, ka sikhaw cha ka dap e. Mawtitsa ral ram ahin, ral tei tu sik du sing ran. Kei le or in ka dir kam lo, nu le mai in ka suai Bawipa. Ka thih diang piel di lo ding in, zo chun ka ka siter ko, na teng te tha sika, tu tu ke Bawipa, ka sikhaw cha ka dap e. Mawtitsa ral ram ahin, ral tei tu sik du sing ran. Ka chara ka pu Bawi Jisu, ka ral tei nak sampi Jisu, ka dun nak sampi Kan dihlak ca Bawipa nih kan chuahpiak ko seh. Tuzing ah kan ruah ṭi dingmi Cathiang hmun hi kan rel lai. Johan Thawngṭha, Johan Thawngṭha dal 4 caang 26 in kan rel lai. Johan Thawngṭha dal 4 caang 46 in kan rel lai. Cucaah Jesuh cu Galilee ram Kana khua i ti mitsur zu i a rak canternak ah khan a va kal. Cuka ah cun cozah bawi pakhat a rak um i Kapernaum khua i a ummi a fapa cu a zaw. Jesuh cu Judea ram in Galilee ram ah a ra ti kha a theih tikah a sinah cun a va kal i, Kapernaum khua ah va kal u sih law, khika ah a thi dengmangmi ka fapa cu ka dampiak tuah, tiah a nawl. Jesuh nih cun a thawh i, Thil lianngan le khuaruahhar thil a simi nan hmuh lo paoh ahcun nannih nih cun nan zum bal lai lo, tiah a ti. Cu bawi nih cun aa thawh i, Bawipa, ka fa a thih hlanah ra ko, tiah a leh. Jesuh nih cun, Va kal ko, na fa cu a nung lai, tiah a ti. Mipa nih khan Jesuh nih a chimhmi kha a zumh i a kal. Lampi in a sinum nih khan an rak don i, Na fapa cu a nung ko lai, tiah an rak chimh. A fapa a dam deuh cu zeitik ah khan dah a si tiah a hal hna tikah, A taklit a daih cu nizan chun suimilam 1 ah khan a si, tiah an ti. Cu caan te cu Jesuh nih, Na fa a nung lai, tiah a chimh caan a si kha mipa nih cun a hngalh. Cucaah amah le innchungkhar dihlak in an zumh. Pahnihnak ah Jeim dal 2 caang 18 in kan rel lai. Jeim dal 2 caang 18 in kan rel lai. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thawh hnga i, pakhat nih zumhnak a ngei, a dang pakhat nih tuahnak a ngei nan ti hnga. Cutikah kan lehnak hnga cu, zeitindah tuahnak um loin mi nih zumhnak a ngeih khawh ning a si? Ka hmuhsak tuah, kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai ti hi a si hnga. A tang deuh te ka nolh ṭhan lai. Kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai ti a si hnga. Pathian bia kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tlangpi in kan ruah ding tlangtar thim ka duhmi cu tuahnak nih a zulhmi, tuahnak he a kalṭimi zumhnak ti kha tuzing ah kan i ruahṭi ding a si lai. Ka phil liau chang zong a phil kho lo tu le, ka kal tak liau chang zong a kal tak siang lo. Dawtu, laka dawtu chungnung Jisu. Du ka chit liau chang zong a du chit lo tu, ka pial tak liau chang zong a pial tak siang lo. Dawtu, laka dawtu chungnung Jisu. Dawt ve, lok shim shim hi a tha lo. Hi bang dawtu tha hi lei le va la. Ko le man ni, lok dong kho A thi faging a thi, mi suan a ka dawtu ka bawi Jisu. A pan nun ka ngainak ngah lai ram a a dung, sun bar ka jaw nak ngah zong tei nak a dung, mi suan a ka dawtu ka bawi Jisu. Dawt pek lo ok shim shim hi a tha lo, hi bang dawtu tha hi lei lei va na. Bol in mat ni, lo ka tong khau bal di lai lo. A dawt na ka thei ka pem nu a chun, lungdam a ngei khau ding shim shim ka si lo. Dawtu, la ka dawtu chungnung Jisu. Dawt dawt na tak zet man. Kan dawt khau lo, thangthat na tak zet in kan thangthat khau lo, ka ting lo e ka chambau tuk sing than. Sun bar pek na tak zet in kan pek khau lo, chawisan na tak zet in kan chawisan khau lo, ka ngai thiam shong ko ka bawi va Jisu. Dawt pek lo ok shim shim hi a tha lo, hi bang dawtu tha hi lei lei va na. Bol in mat ni, lo ka tong khau bal di lai lo. A dawt na ka thei ka pem nu a chun, lungdam a ngei khau ding shim shim ka si lo. Dawtu, la ka dawtu chungnung Jisu. Dawtu, la ka dawtu chungnung Jisu. Kan dihlak cauk in kan i thawk chuah piak u sih. Hlathiang kan sakpiaktu kan fanu cungah lawmhnak tampi kan ngei. Amah hi a min cu Elizabeth Betty a si. Online le cun YouTube zongah tampi a hlasaknak zong kan hmuh khawhmi a si. Amah hi a khua cu Fanṭhen a chuahkehnak a si. Kalaymyo ah a ṭhangmi a si. Pathian nih a hman ngaingai, ZPBA ca zongah kutke ngaingai in kan rak hmanmi a si. ZPBA building, ZPBA zungpi saknak building fundraising zongah khualtlawnnak ah a rak kan zul i hla a kan sakpiakmi a si. Kan Khrihfabu zong nih program ah a luan ciami caan ah sawm kan timh hna nain coronavirus ruangah cu program cu cancel a si ṭhan i zeisihmanh ah ni caan ṭha Pathian nih kan pek lai, Khrihfabu zongah Pathian hlathiang saknak thawngṭha kan chimh rih te lai i a cungah kan i lawm tuk. Tutan hi program ngeihmi chungin kan Khrihfabu ah hlasak in caan a rak kan hmanpi caah kan i lawm tuk. Pathian nih ngandam thluachuah le kutke ah hmang chin ko seh ti kha a ca thluachuahnak bia van chim kan duh. Cun a pahnihnak ah Phaikhua in church pastor a ṭuan liomi Reverend Van Thang zong tuzing ah pumhnak kan telpi khawh, thluachuah peknak zong caan kan hmanpiak khawh, a cung kan i lawm. Zan zongah amah nih thawngṭha kan chimh lai. Cu lawng si loin Elizabeth Betty zong zan program ah an pahnih tein caan an kan hmanpi rih lai. An cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak van chim ta ka duh. Tuzing ah hin thawngṭha kan i hrawm dingmi tlangtar ka chim cang bantukin tuahnak he a kalṭimi zumhnak, tuahṭuannak he a kalṭimi zumhnak ti hi tuzing ah tlangpi in chim ka duhmi a si. Voikhat cu serkhat thiampa pakhat nih tiva horkua thukpi lakah thirhri pakhat kha a zam i cu thirhri cung cun a kal i khatlei varal ah a chuak. Cu a kalmi cu mibu tampi nih an zoh i cu lioah cun mipa serkhat thiampa nih a timi hna cu, "Hi thirhri cungah ka kalmi hi nan ka hmu maw?" tiah a ti hna. "Kan in hmuh," an ti. "A si ahcun a zumh teh nan ka zum maw?" tiah a ti hna tikah, "Kan in zumh ko, na kal taktak ko," tiah an ti. A voihnihnak ah cu serkhat thiampa nih cun facang tun khatpi kha a liang ah ai khinh i thirhri cung cun varal lei ah khan a kal ṭhan. Mipi cu thawh hna i a ti ṭhan hna, "Nan ka hmu maw?" ti hna, "Kan in hmuh ko." "A zumh teh nan ka zum maw?" a ti hna, "Kan in zumh ko," an ti. "A si ahcun hi tluk in facang tunpi a ritmi ka liang ah kai khinh i ka kalpi nan ka zumh a si ko i cucaah cun mi pakhat paoh hi rak chuak tuah u law ka liang ah kan khinh hna lai i thirhri cung hin varal kan chuahpi hna lai," tiah a ti hna. Ahohmanh nih an zul ngam lo. A donghnak bik ah tlangvalpa pakhat te nih, "Keimah nih kan zulh ko lai," tiah a ti. Tlangvalpa cu serkhat thiampa nih a liang in ai puak i varal lei ah cun thirhri cungin a chuahpi ṭhan. "A si ahcun atu cu minung bak ka phorhmi nan ka hmuh ko i nan ka zum maw?" a ti hna. "Kan in zumh ko," an ti. "A si ahcun a dang ra u law tlangvalpa bantuk hin kan phorh ve hna lai," a ti hna i ahohmanh nih an zul kho lo, an zul ngam lo. Zumhnak, zumhnak kan ti lengmang hi kan mit in kan hmuh, kan zumh ko, kan hngalh ko kan ti nain cu zumhnak taktak i nun nih a zulhmi cu tlangvalpa lawnglawng kha ai tel. Zeicahtiah an zumh ko, an hmuh, an zumh asinain zulh ngamnak taktak, pum in zulhnak ai tel lomi zumhnak cu hmurka lawng zumhnak, mit lawng zumhnak kan ti khawh. Nihin ah Khrihfa kan sinak zong ah hin, kei cu ka piangthar, Bawipa ka zum, Khrihfa ka si tiah kan i ti cio tikah, cu kan i tinak cu kan kaa nih cun a chim i Khrihfa sinak muidawhnak zong kan mit nih a hmuh i kan uar tuk ko. Asinain nitin kan nunnak ah kan nunzia le kan tuahmi nih a zulh taktak lo si ahcun, kaa lawng zumhnak, kaa lawng piantharnak zong hi a si ko hnga. Cucaah cun zumhnak, zumhnak kan ti lengmangmi tuahnak nun, ṭuannak nun he a kal ṭi lo si ahcun, Jeim nih a ti bantuk tein cu zumhnak cu zumhnak thi a si ko ti kha Jeim zong nih a langhtermi a si. Cucaah tuzing caan ah hin kaa thimmi Cathiang chung kan zoh si ahcun, Johan caṭialtu nih cun Rom ralbawi i a fapa tiah a ti, Matthai le Luke nih cun Rom ralbawi sal tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi Johan chung ta hi tuzing ah ka relmi a si. Hi Rom bawipa a simi nih a fapa damnak kongah Jesuh a zumh taktaknak, cu a zumhnak cu a hmurka lawng si loin retheihnak zong nih a zulhnak le cu a zumhmi Jesuh cung i an chungkhar tiang nih an zumhnak nih a zulhnak kong hi, tuzing caan ah zumhnak dik taktak a sinak kha, Rom bawipa a nunnak i a langmi, a tuahnak i a langmi in biatlang pali hi thazaang la ṭi hna usih ti hi tuzing caan ah sawm kan duhmi hna a si. A pakhatnak ah hi Rom bawipa nih Jesuh Khrih a fuhnak khua le lam kong hi langhter ta ka duh. Jesuh Khrih cu Kana khua ah nupi ṭhitnak i ti kha mitsur zu a canternak khua ah a um lio a si. Cu lio caan ah cun Kapernaum khua ummi Rom bawipa nih cun Jesuh cu a fa damternak ding caah a fuhmi a si. Cu Kapernaum khua in Kana khua hi khan 20 hrawng a hlami a si an ti. Hi lio caan, hi Jesuh Khrih chan lio caan ah hin Kapernaum khua le Kana khua lam hi a chiahru ngaingaimi lam, a har ngaingaimi lam a si ti a si. Cucaah cun cu Rom bawipa nih Jesuh fuh dingah a va kalmi meng 20, khan 20 a va kal i a va kirnak ding he cun khan 40 tluk kal i retheihnak tuar bu in Jesuh a fuhpanhnak kong hi kan zoh ṭhan si ahcun, retheihnak lam har lakah retheihnak tuahnak nih a zulhmi a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Bawi pakhat pi a si, sihmanhsehlaw a fa damnak ding caah cun, damter khotu Jesuh Khrih a zumhnak nih cu lam a harnak vialte cu a tanter khawh ko i, cu lam kal dingah a ca i harmi vialte cu tan in Jesuh sin a phan kho timi hi kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh Khrih kan zumhnak hi retheih ngamnak, dihheu ngamnak nih a zulh taktak tikah hin, cu cungah cun kan Pathian a rianṭuannak a sunparnak a lang zungzal. Voi tampi cu kanmah lei khel kan retheih tikah hin, kanmah kan retheihnak cungah hin ka rethei tuk tiah kan phunzai tawnmi hi, cu lio caan ah kan i zoh dingmi cu Jesuh Khrih i retheihnak a si. Jesuh Khrih kan zumh i cu retheihnak kan tuar, Khrihfabu zongah rethei ngai rian kan ṭuan, Khrihfabu zongah chawleva kan pek, dihheu ngai in kan chaw kan va zong kan pek tikah khan kanmah lawng kan i zoh ahcun voi tampi vuivai a ol. Sihmanhsehlaw cu bantuk kan retheih lio caan ahcun kanmah kan ca thlanti zong a luang i, thisen zong a luang i, nunnak tiang a pemi Jesuh Khrih i a tuahmi, a intuar khawhnak vialte hi kan ruah ṭhan si ahcun, nihin ah nangmah na retheihnak hi Jesuh hmai ahcun ningzak hmanh khi a si. Cu tluk cun Jesuh hmai ahcun chim tlak lo a si. Voi tampi ahcun kan pekmi cungah zeiruang dah kan i porhlawt tawn, kan ṭuan khawhmi cungah zeiruang dah kan i porhlawt tawn ti si ahcun, kanmah minung le minung in kan i tah tawn tikah hin porhlawtnak a chuak kho tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh i kan ca a pekmi, Jesuh nih kan ca a intuarmi hi kan i tah ṭhan, kan zoh ṭhan tu si ahcun zeitik hmanh i porhlawt ngam ding kan tuahmi um lo, kan retheih khawhmi zong um lo. Cucaah cun nihin ah hin hi Rom bawipa nih a zumhnak cu retheih ngamnak, retheih tuarnak nih a zulh i Jesuh sin a phak bantuk hin, nangmah le keimah zumtu kan nunnak zong nih hin retheih ngamnak zumhnak he hmai ah a kalmi zumtu kan si hi a biapi taktak. Khrihfabu rianṭuannak ca zongah, Khrihfabu pekchanhnak ca zongah, Pathian sunparnak ca, lungretheimi mi har hna caah hin retheih in ngam tiang in zumtu kan sinak nun a kal awk a si ti kha a pakhatnak ah langhter ka duh. A pahnihnak ah, uahnak vialte Jesuh a zumhnak nih a thlak dih. Phundang ka chim rih si ahcun, hi Rom bawipi a si ko nain cu a bawi sinak vialte cu Jesuh Khrih a thlalang bih in aa bih tikah cun aa uahnak vialte cu Jesuh hmai ah a tla dih ti hi hika hmun ah langhter ka duh. Hi cozah bawi timi, Rom bawi timi hi Greek holh cun basilikos tiah Greek holh in an ti i, cucu Josephus nih Herod ralkap bawi pawl a auhnak hna biafang zong kha a si. Cucaah cun hi pa bawipa hi milianngan pakhat cu a si hrimhrim ti kha hi Cathiang i a biafang hin kan hmuh khawh. Cu tluk in a bawimi pa cu lehtama fapa, lehtama a si komi Jesuh, Nazareth khuapa a si komi, taksa in cu maw. Cu Nazareth khua a si komi pa kha, ra ka khua Kapernaum khua, ra ka herhmi um hi ti kha a min chuah i a auh khawh ko. Sihmanhsehlaw, mipa Rom bawipa nih hin a reng vialte kha a zumhmi pa Jesuh hmaiah cun reng ngei lo ah ai chiah i, amah tu nih Jesuh kha a fuh. Phundang ka chim si ahcun bawi reng vialte kha a ṭhumhmi Jesuh hmaiah cun tangdornak he Jesuh bawmhhaltu dirhmun ah Jesuh sin a va phan ti hi kan hmuh khawh. Cucaah cun nihin ah Khrihfa nih Jesuh Khrih kan zumh, Pathian kan zumh kan ti i tangdor nun nih a zulh lo si ahcun, cucu nihin kan zumhnak hi zumhnak nung, zumhnak tak a si kan ti kho hnga maw? Nihin ah uknak lei zong kan chim si ahcun, uknak lei ah bawi reng kan hun si tikah, mi nih dongtu tampi kan ngei, conglawmhtu tampi kan ngei. Cu lio caan ahcun hi dirhmun ah ka ṭhuttertu pa aho si? Jesuh a nun hi kan model a si ṭhan hi a biapi tuk. Jesuh cu khual a tlawn ah, thinghmui zawtnak a tuarmi hna zong nih, awkhlawh hna zong nih, ngunkhuai khawl hna zong nih, misual tleifiak hna zong nih an fuh tikah hin bawi reng in a komh bal hna lo. Sal dirhmun tein a komh hna i cu tangdornak he an sining dihlak a cohlan hna. A damter hna, an sual a ngaihthiam hna i. Jesuh kan model hi a nun zoh tikah bawi sinak in si loin tangdornak tu in vawleipi a pentu a si. Rom bawipa nih Jesuh hi a bawi sinak vialte a ṭhumh. Nihin ah kan ram uktu bawi hna vialte zong kan nun ah a biapi ngai. Khrihfa zumtu kan si ko si ahcun, kan mipi hmai ah hin bawi reng in maw kan mipi hi kan hruai hna lai maw? Mipi hna he tangdor tein dah kan hruai hna lai? Aho paoh mirum, milian, mingei kan si zongah, kanmah nak sifak deuh harsa deuhmi hna he kan i komh tikah, kan i chawnhbiak tikah, zeitindah kan chawnhbiak hna lai ti hi Rom bawipa a nunnak nih hin thukpi in a rak kan cawnpiak ṭhan. A pathumnak ah lungsaunak, a zumhnak ah lungsaunak a lang. Cucu a lungsaunak cu Johan Thawngṭha dal 4, caang 48 ah kan hmuhmi cu, a fapa damnak ding Jesuh a hal tikah Jesuh nih a rak lehmi cu, "Nannih nih hin cun thil lianngan le khuaruahhar thil tuahmi nan hmuh dah lo hen cun nan zum kho lai lo," tiah Jesuh nih a ti. A bia fak ngai. Nannih pawl nih hin cun thil lianngan le khuaruahhar thil tuahmi nan hmuh dah lo si ahcun zeihmanh nan zum kho lo ti kha Rom bawipa pi kha Jesuh nih a ti. Hi Jesuh nih a hneksakmi zong si kho. Cu pa tuanbia he ai lo ngaimi cu Matthai dal 15, caang 26 ah kan hmuhmi cu, Samaria nu Jesuh he an i ton tikah, Samaria nu nih a fanu damnak ding a hal i Jesuh nih, "Ngakchia rawl cu zeitindah uico kan pek lai?" Cucu zei he dah ai lawh? Uico nu ti tluk khi si. Judah mi nih hin Jentail mi uico ruah in, uico tluk level ah an chiah hna. Cu tikah nangmah uico nu nih zeitindah Judah mi tinvo hi ei nai timh ti khi a sullam si. Ngakchia rawl zeitindah uico kan pek tawn? Cu Samaria nu a zumhnak a lungsau khawh ning cu. Cheukhat cu si usihlaw kan thin a hung hnga i, kan phunzai buin kan ke zong kan tengh hnga i kan chuahtak men ko hnga. Asihmanhsehlaw Samaria nu nih cun, uico nih cun cabuai tangin a tlami rawl ṭilṭawt te tal a ei ko dahkaw. Cucu zaangfah kan nawl ko. Cu ve bantuk tein Rom bawipa zong nih hin nannih pawl hna nih cun khuaruahhar thil tuahmi dah lo nih nan zumhnak hi zeitinhmanh an zumhter kho hna lo tiah biafak taktak in a ti ko nain, ka fa dam dingah ka zaangfah ko, lungsaunak in a nawl. Cucaah cun zumhnak kan ti lengmang mi lungsaunak nih a zulh hi zumhnak taktak a sinak. Kan thil tuahmi, kan zumhnak, kan kar hlannak ah hin lungsaunak nih hin a zul maw ti cu a biapi taktak. Voikhat cu tadawngsa pa pakhat um i awkhlawh in a vak cuahmah tawn ti si. Mirum pa nih inncung sangpi in thlalang awng in cu tadawngsa pa cu a hmuh tawn i a zaangfak ngaingai i, a thlalang awng hin mirum pa hi changreu thawthaw kha a va thlak tawn ti si. Cu tadawngsa pa nih cun cunglei in rawl a thlatu pa zoh loin a tlami vawlei ah cu a hmai ah phok a van tlami kha a char i a ei tawn ti si, a kal tawn. Cu tikah cunglei a zoh bal lo tikah mirum pa nih, "Hi mipa hi a mui hmuh ka duh ko. Cucaah cun rawl cu a thaw ngaingaimi changreu ka thlak nain a ka zoh bal fawn lo. A ka zohnak dingah zei lei ka tuah lai? Tuzing cu changreu ka thlak ti lai lo. Thetse ka fun lai, ka thlak lai. A rak ka zoh te ko lai." Zingkhat cu cu tadawngsa pa cu ra ṭhan i cu mirum pa nih cun thetse kha a fun i cu cu in a fun i cu tadawngsa pa hmaiah cun a va thlak. Tadawngsa pa nih ka ei lai tiah a vun kheh tikah cun changreu si ti lo, thetse lawng, thetse. A vun zoh i a thin hung tuk i mah lio ah cun cunglei a vun zoh i a thin hung tuk buin cu mipa cu heh a pamh i, "Nangmah zei bantuk minung dah na si, zei ruang dah thetse na ka thlak?" tiah heh a volhpamh ti si. Mirum pa nih, "Aw, cu tluk vialte ka rak dawtnak, changreu ni chiarte ka rak peknak lawmhnak tu si loin voikhat te thetse ka thlakmi cungah a vuivai i a thintawimi minung cungah cun dawtnak ngeih awk ṭha lo," ti. Cu ni thawk cun zeihmanh a thla duh ti. Nihin ah zumtu kan nunnak zong hi kan nunnak lamthluan chungah hin Pathian nih ti le rawl in a kan cawmnak, ngandam thluachuah a kan peknak, a kan zaangfahnak vialte cung tu ah hin i lawmh zong hi langhter theng loin, pakhatkhat te kan harsatnak, kan zatlaknak, kan zawtfahnak cungin mi tampi cu a vuivai i Pathian lei he aa hlat. Harnak kan tonmi hna, harnak kan ton bu zong in zumtu taktak nih cun hi ka tonmi chung tu hin ka nunnak ah Bawipa nih thukpi in bia chim a duh ti kan tonmi cungah hin a lungsau khomi. Bawipa dawtnak chungah thuk khun tu in kan harnak tu ah hin kan pil ding hi zumhnak taktak i a lungsaunak a si. Nihin ah zumhnak cu lungsaunak he a kalṭi zungzal ti kha a pathumnak ah langhter ka duhmi a si. A donghnak, a palinak ah, chungkhar nih an hrawm khawhmi zumhnak. Zumhnak kan timi nihin ah chungkhar nih kan hrawm kho maw? Rom bawipa le a chungkhar cu a tang bik ah ka relmi ah khan Rom bawipa le a chungkhar an dihlak tein Jesuh Khrih kha an zum. An chungkhar dihlak tein an zum. Nihin ah kan ram zongah um ngaingaimi cu Pathian kan zumhnak, Pathian kan duhnak hi private zumhnak, private Pathian duhnak hi a tampi tawn. Kan chungkhar ah a kir ti lomi, chungkhar a phan lomi zumhnak zong a tampi. Baibal ca chung kan zoh si ahcun Andrew nih Jesuh Khrih a hmuhmi cu amah ca lawngah aa diriampi lo. A siaherhmi cu a unau a simi Peter a siaherh tuk i Peter kha a hmuhmi Jesuh kha a chimh i Jesuh zultu ah a ser. Philip zong nih Jesuh Khrih a ton tikah cu Jesuh Khrih a tonmi pa a ṭha tukmi kha amah ca lawngah aa diriam kho lo. Nathanael caah a siaherh i Nathanael cu Jesuh zultu ah a siter ve. Cu ve bantuk cun hringtu nu le hna na piantharnak hi na chungkhar ah na serpi awk hi a biapi taktak. Kan chungkhar ah kan nun in thawngṭha chim a phak awk hi a si hrimhrim ve. Mi tampi cu uico nih saruh ramlak ah a tlikpi i amah lawng a teuh bantuk zumhnak piantharnak tampi. Cucaah cun nihin ah kan zumhnak cu midang hrawmh ding hi Bawipa i a kan thlahmi personal evangelism bak a si. Pumpak nih mission kan ṭuannak cio a si tikah pumpak nih kan chungkhar tiangah kan kalpimi zumhnak in chungkhar kan ser dingmi a si. Rom bawipa nih Jesuh a tonmi le Jesuh sinin a comi lunglawmhnak hi amah ca lawngah a si lo. A chungkhar dihlak tiang a runmi zumhnak a si. Nihin cu kanmah hallelujah kan au i kan lung a hmui khim. Kan chungkhar ah zeidah cang, kan chungkhar kan fale zeidah lawh, kan pasal zeidah lawh, kan nupi zeidah lawh ti hi a phan tawn ti. Mah au tiang ah a diriam i a lungpuimi zumhnak piantharnak zong tampi. Rom bawipa cu a chungkhar tiang a phanmi zumhnak lawmhnak a si. Nihin kan zumhnak hi chungkhar zong run hram ko seh. Nihin ah zumhnak cu tuahnak nih a zulhmi cu zumhnak nung a si. Tuahsernak he a kalṭimi zumhnak in kar hlan dingah tuzing caan ah thawngṭha sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Zungzal a nungmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, hmasabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, na fale kan nunnak zeihmanh a si lomi chungah Nangmah nih na kan domtlaih, na kan zohkhenh i zarh khat chung kan ṭuan kan kawlnak zongah, Bawipa, kan ṭhutdirnak zongah na kan umpi i nihin ni thiang ni hna dam le lawm tein na kan phakter caah, Bawipa, na sinah lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Bawipa, a hlei in, Bawipa, na fale san a tlai lomi tete zong, Bawipa, na dawtnak thladem ah na kan chiahnak thawngin nihin vawlei nih a kalpi cuahmahmi, vawlei nih, Bawipa, a tonmi harnak phun zakip, Bawipa, retheihnak pul le rai phun zakip chung zongin na kan chanchuah i, nihin ni thiang ni hna zongah, Bawipa, online in nangmah thangṭhatnak le, Bawipa, nangmah bia thiang, hla thiang i hrawm khawhnak caan ṭha sunglawi na kan tuahpiakmi cung zongah lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, nihin kan Khrihfabu sining hi, Bawipa, a thei dihtu, a hngal dihtu nangmah na si. Bawipa, san a tlai lomi kan si nain, Bawipa, nang nih kan ca a ṭha bikin khua na kan khanpiak i thla khat hnu thla khat, Bawipa, nangmah nih ni le thla na kan relter i atu kum khat tling deng tiang zong daihnak le lawmhnak he lam na kan hruaimi cung zongah hin lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu chungah nihin ni hika hmun a rak phan kho lomi tampi, Bawipa, an um. A hlei in, Bawipa, sizung zongah ummi zong an um. Bawipa, thong chungah ummi zong an um. Bawipa, cu vialte cu nangmah nih zohkhenh hna law, lam hruai hna law, a dam lomi vialte, Bawipa, nangmah nih taksa damnak pe hram ko hna. An taksa damnak ding caah sii le ai an i thlopnak vialte chung zongah, Bawipa, nangmah thluachuahnak um hram ko seh. Bawipa, thong chungah ummi zong nangmah nih, Bawipa, lam hruai law umpi hna. Bawipa, nangmah umpinak thawngin nihin ni thawngin hi, Bawipa, Paul le Silas bantukin na dawtnak thlum chin le al chin in, Bawipa, an theihnak tu canter hram law, Bawipa, thong chung zongah lileng le khuaruahhar in an um lio caan zongah, Bawipa, an ihnak le an zaunak, Bawipa, hmun ah Thlarau Thianghlim nangmah nih lam hruai hna law, hawikom hna law, cuticun ni le thla hi nangmah he a rel ṭimi fapa le an si khawh nakhnga zong, Bawipa, an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin ni ah kan inn le kan lo cio zongah thinlung re a theimi tampi kan um. Bawipa kan Pathian, nangmah nih lam hruai hna law, umpi hna law, Jehovah Shalom, kan daihnak le kan hnangamnak kan Pathian, Bawipa, nangmah na sinak kha kan theihter ṭhan law, Bawipa, kan tonmi harnak le tukforhnak chung zongin, Bawipa, teitu Pathian na sinak, Jehovah Nissi na sinak kha kan theihter law, Bawipa, rak i lang law, cuticun, Bawipa, kan tonmi paoh hi nangmah lei kal kan hlannak ah thazaang a kan petu le ṭan kan laknak tu cang hram ko seh, tiah na sinah hin hika hmun in hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin ni tiangah, Bawipa, nangmah nih kan i fenh aih ding siseh, zingzan kan chuan kan khin ding siseh, nangmah nih, Bawipa, na kan pek i, Bawipa, manna in na kan cawm, na sinah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa, kan khua cio in Hakha khualipi kan rak phak tikah, Bawipa, kan santlaih lo ning, kan sifah ning, Bawipa, na theih dih. Sihmanhsehlaw Hakha khuapi zongah nihin ni tiang kan ṭhutdirnak ah, Bawipa, ṭuanvo a kan latu, zingzan nichiar a kan cawmtu nangmah na si caah na min kan in thangṭhat i na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa, kuli hlawhchom tete in a ṭuanmi zong kan um, cozah rian a ṭuanmi zong an um. Bawipa Pathian, dawr a tuahmi tete zong an um. Bawipa, kan ṭuannak kip ah, Bawipa, nang nih kan umpi law, zumh awktlak le felfai te le ningcang tein pawcawmnak a kawlhawlmi zumtu ṭha, zumtu hmaan kan si khawh nakhnga zong, Bawipa, nang nih kan cawnpiak law, kan mit nih a hmuhmi, kan ke nih a lamhmi, kan hna nih a theihmi thilri vialte hi nangmah sunpar lianngannak le na dawtnak kan theihnak tu cang hram sehlaw, cuticun, Bawipa, Hakha khua le ram a ṭhu dirmi Zophei miphun vialte zong nih, Bawipa Pathian, nangmah hi an zohtu le nangmah aw an theitu, nangmah he nichiar zanchiar, Bawipa, a ṭhu dirmi, a tlonglengmi fanu fapa kan siter hram ko ti zongin hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin ni ah hika hmun ah, Bawipa Pathian, thluachuahnak na pekmi hna cheuhra cheukhat zong siseh, Bawipa, lawmthawh zong siseh, hanghnah, hangthei, hangrah zong siseh, Bawipa, a rak pumi dihlak an ca zongah thla kan cam. Nangmah nih ṭuan khawhnak, kawl khawhnak na pekmi hna an i fian i an rak putmi si. Hi petu hna, chantu hna, chungkhar, pumpak cio an nunnak ah thluachuah let za in nangmah nih ṭhum thlakpiak hram ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hi kan biakinnpi ca zongah hin atu ah thla kan cam. Bawipa, kan leiba vialte, Bawipa, nang nih na theih dih, na hngalh dih. Kan pa le kan nu le kan u le an lungretheihnak, an vansannak vialte zong, Bawipa, nangmah nih na theih dih. Jehovah Jireh, aa tum cawkmi kan Pathian, nangmah kan in bochan ko. Bawipa, nihin biakinn saknak le biakinn cawknak ca i, Bawipa, leiba kan ngeihmi vialte zong, Bawipa, nangmah nih a caan khel tein, Bawipa, kan caah khua ṭha na kan khanpiak lai, hi leiba vialte zong, Bawipa, nangmah nih na kan phisinpiak lai, na kan champiak lai ti kan zumh caah hin kan hna a ngam ko. Bawipa, atu zong kan Khrihfabu chungah inn kip ah inn cabawm kan phawt cuahmah lio a si. Bawipa, kan ngeih lomi si loin kan ngeihmi chungin, Bawipa, nangmah caah a ṭha bik, aa dawh bik a siang khotu, a pe khotu member innchungkhar kan si khawh nakhnga zong, Bawipa, zumtu kan nu kan pa, kan member dihlak thinlung chungah aa phuangtu le bia a chimtu nangmah si hram ko ti zongin hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian, atu zong hi, Bawipa, kan mino hna ca zongah thlacam kan duh. Bawipa, kan mino, kan ṭhangthar hna, nangmah nih kan hmanpiak hna law, nihin mino hi thaizing ah nu le pa hruaitu a si dingmi lawngte an si. Bawipa, an mino sinak hi ningcang tein a hmang khotu an si khawh nakhnga nihin Bawipa kan pawngkam ah mino sinak a hrawk khotu thilri ṭhalo tonghtham ding, din ei ding tampi chung zongin chanhchuah hna law, nangmah nih kan venpiak hram ko hna ti zongin na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fale an dihlak ca zongah Bawipa thlacam kan duh. Nihin pulrai ruangah Bawipa sianginn zong siseh, cawnnak phunphun zong siseh, Bawipa duhning in a kal kho lo. Kan rampi nih, vawleipi nih a kalpimi harnak chungah Bawipa a ummi kan si na theih. Bawipa, hi chung zongah Bawipa kan fale, kan naule zong thiamnak nangmah nih kan chappiak hna law, a hlei in nangmah sinin a rami fimnak, thiamnak kan fanu kan fapale hna nih Bawipa an cawn i an theih i an hngalh khawh nakhnga zong na sinah hin thla kan cam. Bawipa, hi canchia tiah minung nih kan timi chungah hin kan caah Bawipa khuaṭha a khang zungzaltu Pathian na um zia kha kan theihter law, kan khuasaknak zongah siseh, kan fale fimcawnnak zongah siseh, Bawipa a dangdang khuakhannak lairelnak kan ngeihmi vialte cung zongah hin nangmah tu hi an sawm zungzaltu chungkhar member Bawipa kan siter hram ko ti zongin hin na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, minung kan si, kan duh zat zongin kan in hal thiam lo, kan in hal kho lo. Bawipa minung duhnak tlintertu kan Pathian nangmah na um. Bawipa nangmah nih kan in hal khawh lo leng in kan Khrihfabu ca le kan miphun caah nangmah nih thluachuahnak kan pe law, kan caah Bawipa a ṭha bik le rem bik na ti ningin lam kan hruai zungzal hram ko tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in na sinah lunglawmhnak he thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuchun Zophei Baptist Church Hakha kan caan hmannak ah ramchung ramleng in a kan zohtu, pumh a rak kan hrawmtu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pumh a donghnak lei kan kal cang hna lai. Nihin ni ah caan a kan hmanpiaktu cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hlei in Phaikhua Baptist Church in Reverend Man Thang siseh, Kalaymyo lei kan fanu Elizabeth Betty cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantukin hmailei zongah nan caan um chung paoh cu hika hin nanmah i Pathian sinin an pekmi hna talent cungah siseh, hi ti hin rak kan bawm zungzal le rak kan hruai, rak kan pumhpi zungzal u timi zong kha donghnak ah chim ka duh. Atu cu kan zapi dirbu in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i cu hnu cun Reverend Man Thang thluachuah peknak kan caan kan dihter te hna lai. Hakha Zophei Baptist thangṭhatnak biakinn thiang ah a rak chuak i caanhmangtu le aa pummi kan dihlak cungah siseh, Zophei tefa vialte dihlak cungah zeitik hmanh a dong kho lomi kan Pa kan Pathian i dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruai umpinak cu atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh.